سلام کنیں وتی چاروکاں، من نثار ابراہیم، شما چارگا یوٹیوب چینل توجیہ نظر آباد. مرچی من کوٹان بازار ءَ، خیر گرمی ہستے، بلے ما اے مردم ءَ را یک دو جست کہ مردم چے جواب دیاں، اور منی ہمراہ داری کوئی کوٹان بازار ءَ، مین بازار ءَ ما کوٹان گوشت اتکاں، اور ہمیں مردم جست کنیں، نرم ہمراہ داری. اچھا، سنگت مطلب جستی کنگا، مرچی ما کوٹان چکرگا، گرمی سرا. اچھا، تو جستی کنیں کہ آ کجام چیزی انسان مرگ چہ بعد گنتی؟ کپن. سر، دگہ دو بلوچی جستی نا، گورپاگ اشکتا؟ گورپاگ، گورپاگ یا گورپاگی یا کھاوکی یا پوجوی یا انشگی. کجا میتر دین بگوشن؟ من گورپاگ، گورپاگ کیا؟ گورپاگ ہستے یک کھائی. ایشیارا گورپاگ مردم وارتو، ایشیارا مردم گورپاگ گرادی نائگما ہوا. بلوچی لفظی گورپاگ. بلوچی لفظی. گورپاگ. بلوچی لفظی. انو یا، نا، یا گورپاگی ایشی، یا گورپاگی ایشی بشلیے کنا گورپاگی کنا بازاری. گورپاگ بازاری. بلوچی لفظی چے مانا چی؟ بلوچی لفظ مئیشیا گوشن گورپاگ، گورپاگ ما گورپاگ. گورپاگ. آؤ. گورپاگ گوشن. آؤ. ما گورپاگ گوشن. نا، گورپاگ. گورپاگ. گورپاگ ہمیش گورپاگ بشلیے کنا. آئی نام گورپاگ. بازاری. بازاری. بازاری نہیں. ہاں. ہاں، ہمیش بلوچی لفظی گورپاگ. گور، گور. گور ادا خود ادا گور آتے. سجے ملک پہ تا گور آتے. گور چی؟ آؤ چی گوری. گور ہما نہ بور رتگاں. اچھا، نہ بور رتگاں، ہاں، ہاں، بور رتگاں. ہاں، ہم گوشن گور. آ کہ بور رتگاں. آ بور رتگاں، ہم گوشن سنی. سنی؟ آؤ. نو ما یک کسانی جست کئی کہ آ کجام چیزی انسان مرگ چہ بعد دینتی؟ کجام چیزی انسان مرگ بعد دینتی؟ ہاں. ہمدا چیز دینتی نا. ہاں، ظاہر ہے، انسان ہمدا دینتی، مرگ چہ بعد انسان دینتی. کپن نہیں؟ اے؟ کپن. کپن دیا انسان؟ ظاہر کپن پر دیا. بلوچی لفظ گورپاگ. گورپاگ، ہو. ای چی، چی مانا چی بلوچی آ؟ گورپاگ بلوچی اگا پشن کہ بلوچی ہم نزانا، بلے گورپاگ گور ہمان گوشن کہ وقتاں. نہ، گورپاگ. گورپاگ گورن جاگہ بیتا نا، یہ گورپاگ ہمیں کشی نام ہے. جاگی نام ہے تو گورپاگ؟ ہو، اچھا. میں بازار نام ہے. میں بازار نام ہے گورپاگ. ہو. بلے مجھے بلوچی لفظ چی، مجھے مانا چی؟ بلوچی مانا، اچھا، من نزان بلوچ کتاب من نوان. اسے تور گوشن گورپاگ. گورپاک نہیں، گورپاگ ہے. گورپاگ. ہو. آ کجام چیزی کہ انسان مرگ چہ بعد گنتی؟ کجام چیزی؟ انسان مرگ چہ بعد گنتی. ای مزن ہے. سمجھنے. شار مہربانی. دگہ یک چیزی، بلوچی چیزی نا، لفظی گورپاگ. جی ہاں. گورپاگ چیا گوشاں؟ زانے؟ جی. شو تو کئے کسان گورپاگ چیا گوشاں؟ منت وارا. جی، جی. مرچی ما اتیں کوٹان ہمیں جستا. جی ہو. کہ تمہارا ہو چکا کدام چیزی انسان مرگا چہ پاد گنتی؟ واجہ میت نام گنتی. میت نام گنتی. ہاں. کیمرہ سر گون. ہاں. میت، آ میتی؟ چی، انسان نام دنتی نا، انسان زندگی، انسان گوشگ بینا کہ میری گڑا یو نا، شو مرگا میت. چہ پاد گنتی. مرگا چہ رند گنتی. میت دیا؟ نہ، نہ، میت نہ دیا، من نام دیانتی نا، انسان زندگ بھی گوشگ بھی انسان. ہاں. آ کہ میری گڑا یو شو میت نا، میت نام دیانتی. اچھا، میت نام. جی ہو. لفظی نا گورپاگ. یہ چی؟ یہ چی؟ گورپاگ. یہ مجھے مولا گورپاگ. اے، اچھا، نہ، نہ. سر، واجہ، یہ ما اتنی جستی جانا کسانی. آؤ. نو ما گوش کہ ہمیں انسان کے وفات بھی. ہاں. مرگا چہ پاد انسان چے چیز دیا؟ تو تیر دیا. تو تیر دیا. اچھا، دگہ بلوچی لفظی ہستی گورپاگ. اسے چی گوشاں؟ بلوچی چی؟ اشکتا گورپاگ؟ گورپاگ. بلے چہ مانا نہ زاناں چی. آ کجام چیزی کہ انسان مرگا چہ بعد گنتی؟ غسلے. غسلے دیاں. ٹھیک، مہربانی. دگہ بلوچی جستی ہستی؟ گورپاگ، گورپاگ. گورپاگ. یہ چیا گوشاں؟ گورپاگ ملک یا شانچے جاگہ یا. گورپاگ ملک بازار نامی؟ بازاری نامی گو. کجا گوشن گورپاگ؟ ای بلتا ہے. ای گورکوپ نہ؟ گورپاگ. گورپاگ گو ملک کے نام کل مردم یا. اے، بس مہربانی. میری، نہ، نہ میری. تو مرگا بعد انسان چی دیا؟ مرگا بعد انسان چی دیا؟ آؤ، ہمیں کہ میرے چے چی دیا؟ مرگا بعد انسان ایسے قبر سے جستجو بھی. آؤ، بانچ جی. مردم دیان چی؟ مرگا چہ پاد مردم چی دیتے؟ مردم چی دیتے؟ ہاں. غسل دیاں، جنازے دیاں. اچھا، گورپاگ بلوچی لفظ چی معنی چی؟ بلوچی لفظ؟ نا، معنی مشی، مشی جاگہ، مشی گورپاگ چی ہمیں رستگاں ورنتے. گورپاگ چی؟ ہمیں درچکی. درچکی گورپاگ؟ او. ماشاءاللہ. او، ورنتے لاڑی دیاں. او، او، مشی ہاں. گورپاگ. گراپاگ. گورانپاگ. گراپاگ. گورانپاگ. گورانپاگ. مطلب گورپوگ، گورپاگ چیا گوشاں؟ گورانپاگ واجہ چہ گورپاگ کتا. اچھا، چی معنی نہیں دگہ بلوچی؟ انا. مطلب کسان جستی کئی نا؟ جی، جی. میں یک آدھ جستی کنا. کجام چیزیں انسان مرگا چہ پاد نہ؟ مرگا رات انسان کیا ہو؟ دگہ، بلوچی لفظ ہے نا، تو شاعر ہے بلوچی. نا، شاعر واجہ نا. گورپاگ چیا گوشاں بلوچی لفظ ہے؟ ایشی واجہ من نہ زاناں. نہ زانے؟ جی نا. بس مہربانی. اچھا، کو شما دیکھ کہ ما کوٹان بازار چکتا، یک دو مردم جست کو مردم چی جواب شما پورے ویڈیو چارے. میں یک کال جست کہ مردم میت وفات بھی مرگا چہ پاد انسان آئی چیز دیاں، آ جنازہ ہی، مطلب جنازہ ہی دیاں. دومی دگہ من سوال اے جست کہ گورپاگ چیا گوشاں؟ بلوچی لفظ بلے کوٹانی مردم کسان نہ تکا لتے بازا نہ چی کہ گورپاگ مانا لاسٹ آخری، انگلش آخری، لاسٹ اردو چی آخری. ایگزام کی کوٹانی آخری اسٹاپ ہی. چیز پر کوٹان ختم بھی ہو، چوکی میں مارکیٹ ہی ہے، چوک تک لکھتا گورپاگ مارکیٹ. یعنی آخری، اسے معنی آخری. اور ہمیں وڑ شما بیچاری میں چینل، یوٹیوب چینل توجیہ نظر آباد لائک بکنے، شیئر بکنے، کمنٹ سب بکنے کی میں لاکھ منت وارا کہ شما میں ہمراہ کرتے. منت وار شما.